Uanamasingcha mangpili kasawi phaikha. Rajesh Debbarma bai Mollika Debbarma hamjaklaiwi kharlaimani bisingni koktwma, obo haikheno mangpili kasawi phaikha. Mollika Debbarmani nukhungni borok, Rajesh Debbarmani nukhungni borok bai bichar wnglaikha Gabordi hatini community hall nogo. Obo haikheno kok chaya salaimani bisingtwino bisingni tungphla laimani khunju warlaimani koktwma mangpili kasawi phaikha. Asa party mung party laikha. Tei bo bwrwi khari tang man da tei bichar khaikhe do. Bichar khaima se bor kok kisa lang phaja kwrwi ang tujunya hai lakha. Ei do bichar khaikhe kun thai mari ya. Kharna khe sabai khaba khar? Khar khe Rajesh baran daran klai su. Bung tamo? Rajesh bai. Rajesh bai sabo khar tei masa? Rajesh bai Mollika. Mollika. Ei bor khai bo thaka kha. Ura tamo nogo thakya. Nogo thakya kun khe tamoni khalakya. Boro bo jaga soi bosor tongkha. Saijama. Tongmani ang tongmani. Hingke tini oro bo jaga o bichar kha. Bichar wnglaimani bo jaga. Gabordi community hall-o. Gabordi community hall-o. Hingke amoni bo yagulo tamo wnglaikha? Bwrwi khabar ma ba bwsani bon khabar wo. Bichar ra chengna nai to. Ra chengna nai mesa. Bichar ni wai me para sukha. Bo busu sinal bo hamung sinal. Bichar khaijak bo para. Oro se us ko mas kaya ko. Sila rong tubui thuwi khai narjagwi aphuru bichar khaijakha. Aphuru bwta tongkha khaya. Bini sabamno param borok joto samir aske sinal bo. Abo nini kwpalo to kaisa spot nogo, abo tamoni bagwi wngkha? Boyang borok bo khaija ta upa. Samni yang borok bo. Aphuru ko bini bakrani bo ya borok. Buphayong bubo. Buphayong, a bwrwi Gulapi. Oro to chwng phai nuk phaikha, mane thwi sa taro ro basa kwbal pharijak. Boyang borok man bebon bui thwi bokhor phayung. Nini bung khe? Ani bung khe rok blok Debbarma, ang bok no kaham se sawo, kaham sam se bukhtan phai han su phai mane. Paran bok bichar ta nana phake tai kho. Norok khe parani basi hinai bichar borok. Kuthoi bo huno. Milaya cheng na phai ma sa bor mili. Bor phok se thana phayo. Apa bok ni tong sa mili. Hunyai suno bok dunam khai ta. Sinal bese ta kwrwi. Bini chwla jengma. Sapta waisa phaio. Nongno bunai khe chwla da bwrwi? Bwrwi bo chwla. O bwrwi ni chwla khe phai uka. Go Gulapi, tai bihi. O bwrwi hingke, o bwrwi ta jang nai. Norok khe para basi hinai. Para basini, para basio. O ani ang phaio, ang khunju wasi jakna khe. O je bwrwi khunju wasi kisa ang. Thangoi khunju wasi kisa jak. Kisa kisa jak nai kanya. Tamo thakthar, tamo thakthar hwnai bo buno hwn puri phaibaidi ba latha kukti hwnai. Khe ur laikha, bwsla song latha rok, rot twijak. Tino o meeting o bicharo ta. Andara bujakha, bini bwsla song bujakha, twi bujakha. Ang bujakha, ano boni kaka sadi bai bokhorogo. Abo nini bwsani bini kaka? Bwsani bini kaka. Mo sadi bukha ta.